Сара сызхъвыцитӏ, зымгӏвадзагьи йыртахъу зны-заманкӏ араъа йгӏайта, бзазара йгӏамайрагьи, араъа йгӏайта хӏъатыцӏыз, хӏъарылаз, араъа йу абазаква йырчпауа, егьиква зани йырбарныс йгӏайныс ртахъхитӏ. Хӏара Туфанбейли dernek, шпа dernek... Айдгылра, Айдгылра dernek, культурный центр акъадасаб сара. Ауаъа dernek хӏгӏаргылижьтара нсыквш ара заджвквакӏ гӏахӏщтитӏ, Апсны йгӏахӏщтитӏ, ара йгӏахӏщтитӏ, ара апхъалагьи йгӏахӏщтитӏ ачкӏвынчваква. Ари йгӏайуа йцауа, йгӏайуа йцауа, йгӏайуа ауаъа днайхуамцара, ара сцан араса дрысастӏ, ани йызбатӏ, ари йызбатӏ, анса бзипӏ, анса бзипӏ хӏва, зымгӏвадзагьи аунашва йырхӏвуа, йырхӏвуа, хӏрыщардауа са сакъвызтын, ари апхъала дйаситӏ, апхъала ара йгӏайуа йцауа ймачӏдзан, уыс ахъаз йгӏайуа дгӏацылрын. Ужвы сквшыкӏ апны ари айсра дуквагьи йаламзарквын, адуней йгӏаншаквауа, Россия, Украина, Израиль, егьиква зымгӏвадзагьи рызхъвыцра йаламзарквын, тынчта хӏгӏайуа хӏзыцауа, ахъычква, гӏвыджьква проблема хӏамамзара, машинала хӏгӏайуа хӏзыцауа, ауаса şey хӏамазарквын, ortam, шпан, хвитра хӏамазарквын, рыцӏа бзита хӏгӏайра, рыцӏа щардата хӏгӏайра, цӏыхъва хӏтагыла гвыла-псыла йгӏахӏтахъыпӏ. Хӏгӏайпхьадза, швгӏабапхьадза дара йхӏгвапхитӏ. Ари абзазара ахъазла зымгӏвадзагьи абазаква апхъала история хӏапшыпхьадза абазаква акарта анапшра, Анапа зырхӏвуа зджьара йгӏалагата акартаква сахъа йата, хӏауа схӏвитӏ, аратква зымгӏвадзагьи йалата, Сочи йалаза, акартаква, ахъычква зымгӏва йалата, Турктулагьи йалата аунашва рхӏвитӏ, ауаса акартаква хӏарпшуа. Зымгӏва йыз хӏгьагӏахитӏ. Ужвы хӏанхаз Апсны, Абазашта Аллахӏ йымрыдзгӏатӏ, дгӏахӏйымырхвыцра. Хӏа хӏдухара, хӏзымдухарачвнигьи хӏъану хӏшу шхӏамрыдзуа Аллахӏ йырбзазара. Амин. Аллахӏ швзыразха. Аллахӏ швзыразха.